समंदर पार मैं तेरे पीछे पीछे आ गया, मैं तेरे पीछे पीछे आ गया। अरे यार जिप्या दा, थाने गाता नी आई रु यार। कई नी आई रु, बोल तो रे। एक नंबर गाणो गई रु न गाता नी आई रु। अरे वो जो थे कई रा नी, सात समंदर पार मैं तेरे पीछे पीछे आ गया, तो वणी आ गया जगह जो है नी, आ गई आगा। ए तू चुप रे रे, मु सोरी थोड़ी हो गई के आ गई। मु लोक हूँ लोक, अन ती आ गया, ठीक है नी? ने अपने काम पे ध्यान दे, बार बार डिस्टर्ब मत कर मने। ने ऊ पंप है नी, अबे बार बार खराब नी होणो चाहिए, एक बार रिपेयर कर दे। हाल काले तो नयो लखड़ायो ने। अरे जिप्या दा, रेवा दो यो थे। यो पंप मन दो साल पुरानो लागी रो न। हाँ? ने तू वताड़ हाल, थन मालूम कई है, पंप मारो, ट्रैक्टर मारू, फिर तू उसमें वणरो नेतागिरी का कर रो? मन मालूम के थन मालूम के मैं पंप कदी लखड़ायो तो ने कदी, यो कतरा साल वई है इने। काले लखड़ायो। हाल ऊ तो कई एक बार ऊ आयल लागी लागी न काले थोड़ुक फूटी गयु तू न तो आयल यो वही गयु, अन ती अशु लाग रू है। तो तू अबे थारे काम पे ध्यान दे, एवा मत कर के मैं कदी लखड़ायो, काले लखड़ायो मैं। मारे कई, मु तो काम ज कर रो हूँ। हाँ, काम कर। नन्ना नी ना रे, नन्ना नो, नानू ना। ए मैकेनिक, कई नाम थारू, ए मकोड़ा? कई यो? यो कई है नन्ना नीना रे, नन्ना नीना रे, कई है तू? बाकी काम पे ध्यान दे, ठीक है नी? या कई एक भी नट गलत कसे गए तो पंप आको फूटी जागा। यो नन्ना नीना रे, नन्ना नीना रे मत कर। हाँ। कई जिप्या दा, अरे मारे दवा छांटनी यार। अरे सा, बिल्कुल दवा छांट दांगा नी, कदी छांटनी? अबार फ्री वो तो अबार सालो। अरे यार, अबार तो कोनी यार फ्री, अबार मु वणा रे काकसा जाई रो, प्रभु काकसा रे। वी है नी प्रभु काकसा, टिल्लर भाई जी। हाँ, हाँ। अरे यार, मत जाओ यार, मां सांट दो यार। मैं सोयाबीन करपणा ने पेला दवा सांटी रो मु। जट संटी जागा, जट करपई जावा, नी पाणी भरोसो कोनी, देखो तो आवा हरको वई गयो। यार, अबे मु कई नी कर सकू यार। देखी लो यार, थाने हिसाब थी कई। वणाए मन 100 रुपया ज्यादा दीदा है टैंक पे। नी, वणा तो 3-4 दन बाद नंबर आतो। थे दे दो। चलो वा, ले लीजो यार, 200 रुपया ले लीजो बत्ता और कई, सांट दो यार मारे। वा, थे चालो, मैं आई रहा हाँ। वा, ठीक है। जिप्या दा यार, या बात गलत है यार। वणा प्रभु काकसा थी थाए 100 रुपया बत्ता लीधा नी, जतरा पेला थाए बुकिंग कर राखी थी, वा सब कैंसिल कर दी। ने अबे अणी आदमी थी थाए 200 रुपया बत्ता लीधा ने अबे वणा प्रभु काकसा रे बार दवा साटवा नी जई रहा। या बात गलत है यार जिप्या दा। क रे, तू मन ही कई रो है। धंधो कई तर करनो है, वो मन सब मालूम है, तू मत बोल वस में। आई 100 रुपया ज्यादा मिल रहा, वो भी देख। तो तू चुपचाप था काम कर। आल थन मालूम कई है धंधो कई तर करे। ओयो, ई प्रभु काकसा नी आई गया ना, बेणा कई कहूंगा, ई दवा छांटवारू केगा तो मैं तो वणी री हाँ करी ली ना। कई करू यार। का रे जिप्या, थे कई कीधु को का रे मने? दवा छांटवा आई जाऊंगा, अबार तक का नी आयो? अरे काकसा, आई जातो, ये थोड़ो पंप में मिस्टेक वई गई, अणती नी तो आई जाऊंगा, घंटा खान में वई जागा, हदरी जागा यो। अरे लो, हदरी गयो, पया दो मारा। अरे और देखी लीजे रे, कई काम नी रही जावे। अरे कट काम नी रहेगा कई भी, सब सपा सट कर दूं मैं काम, मतलब हगरू। ले, अबे यो वई गयू ने साल बेवाड़ मन ट्रैक्टर पेन ले, मां कूड़े ले। अरे, अरे, काकसा मन याद आई गयू यार। मारे हनी, अबार री एक और बुकिंग है, वटे सांटवान जाणू यार मारे। अन ती अबार नी आई सकू यार काकसा, थोड़ी देर बाद चालेगा, आधा घंटा बाद। कोई नी चालेगा आधा घंटा बाद, अबारे सांट मारे। अरे यार काकसा यार, वणा एक काल री परसों दन, पेले दन, मतलब दो तीन दन पेला री बुकिंग करे राखी यार काकसा, देखी लो यार। ओ प्रभु काकसा। बोल, कई वयु? यो जिप्यो झूठ बोल रहा है थाने। अबार वो आयो तो कोनी समरतो। वो समरतो होनी है, अबार 200 रुपया लालच दीदो तो वेरे जाई रो अबार सांटवान दवा। ए थान न्यू कई रो के आधा घंटा बाद दूसरा सांट लेगी। वही समरता जाई रे, छांटवान। का रे जिप्या, मारती झूठ। थन मालूम है नी, मारती झूठ बोले वेरो हाल कई वे। काकसा, माफ कर दो काकसा। रुक तू, रुक। अब ध्यान राख जे, मारती झूठ नी बोलनू कदी भी, भले दूसरा ती बोली जे पर। ओ काकसा, नी बोलूंगा झूठ, घणी अशी लागी मारे। थारो पंप बंद कर दो है मैं, ध्यान राख जे अबे। हो काकसा, तान से बने भी मालूम है, केड़ा तो सो न्याय मत कर जो, हम ता पया वाते, ने भाई पार्ट नी, न्याज खत्म हुई रहा है। चैनल ने सब्सक्राइब भी करी जो। ने वीडियो भी वणी में आवे न डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में जाई ने भी वीडियो भी देख जो, वी में लाइक रही के और मारा पुराना वीडियो मिल जाएगा थाने। हाँ।